Vnvm vchvngrì svng pà mvrà, dèyaq gø Galati lèga 2 tut 15 ciq kèní røì nø mòngkà tiqlvng taqlv́m waí. Nøngmaq nø èshuqì ni kèní ni Yuda vsvng íshà nø mvrà vl we wv́ngzà svng mø̀íshà we ínìgø. Yakà nø Yuda vsvngrì angmaq dvshv́ngshì we nøt Yuda vsvng tiqgǿ dòng taq kadvzv́ngshìe wa lòng shø̀nò we íe. Israel vsvngrì Yuda vsvngrì angmaq svng nø Gvrayí ang bashà ílv́m rvcà ngò nø dvrá zí daq lòng dang rvt angmaq nø gvzá dvshv́ngshì yà ngì. Nøngmaq nø dvgá wv́ngzà rì dø mvrà vl svng mø̀íshà. Nøngmaq nø døngman vsvng shànshér vsvng íshàe wa nø angmaq nø wedø gvzá shvringshì yà ngì wa lòng shø̀nò we íe. Iwe welòng mvshǿl dvtut nø zv̀n dvtut vrøò dvgvp kapà shø̀ne wa lòng sháshì daqe. 16 ciq taq vsvng nø dvrá lòng ang bv̀nlì wò yv́ng kèní døngman we dvdut lún we mø̀í dø Yesu Kristu svng kv́m lòng taq kèní mv̀ng døngman dvdut lún we vsvng nøngmaqí sháì rvtnø nøngmaq gø dvrá lòng bv̀nlì rì taq kèní mø̀í dø Kristu kaq kv́m yv́ng kèní døngman we dvdut lúnlv́m dvpvt Yesu Kristu svng kv́m bǿshà. Kagǿ nìgø dvrá lòng bv̀nlì wò yv́ng kèní døngman we dvdut lún we mø̀í. E, yalòng nø Yuda vsvngrì dvdvm vléò lòng shø̀nò we kà íe. Angbe dvdvm vléò we nø nøngmaq nø Gvray bashà íshàe. Gvrayí Moshi taq kèní dvrá èzí yv̀ngshà. Nøngmaq nø Gvray dvrá dáì dø shànshér vsvng døngman vsvng íshàe. Nøngmaq nø dvciq lvpat pà gø nøtshì mvrà vlǿmrà dáì svng íshàe wa nø wedø dvshv́ngshìe, dvshv́ngshì yà ngì wae. Iwe jø̀ngjǿng nø welòng nø dvshv́ngshìlv́m mø̀í wa lòng shø̀nò we íe. Vsvng tiqgǿ dvshv́ngshìlv́m vsvng tiqgǿ dvpvt luqtv̀m we welòng nø dvrá svng vlǿmshì yv́ng kèní mø̀í, Yesu Kristu svng kv́m yv́ng kèní wa íe. Yesu Kristu svng kv́m we tiqgǿ wegǿ nø Gvrayí gø døngman vsvng shànshér vsvng dvciq lvpat gø̀nshaq vdá vsvng wa nø su nò we íe. Wervt nøngmaq nø welòng svng vtoshì yv̀ngshà, welòng svng kv́m yv̀ngshà. Wervt akvt nøngmaq nø dvrá dang svng shaq kv́mshìlv́m lòng svng welòng nø nøngmaqí mvwaí wedang kèní mø̀í wa nø angmaqí vléò lòng svng dvtan daq we íe. 17 ciq taq nø wedø ínìgø nøngmaq nø Kristu vdòng taq døngman we dvdut lún mvyǿì kvt kèní nø nøngmaq nø wv́ngzà rì dø mvrà vl vsvng íshà we yv́ngshì longe. Wedø mø̀í nìnø Kristu nø mvrà svng dvzømshú í ma? Mø̀í. Ngàí cat yv̀ngà lòng svng ngàí vrá tiqkvt rvngò nøng nø ngà nø léò svng ǿng long we íe. Elòng nø dvzv́r Polo í angmaq svng pǿnò we taq nøngmaq nø dvciq dvpvt gø̀nshaq lún we Gvrayí døngman we dvdut lún we svng ílv́m rvtnø nø nøngmaq nø mvrà vl svng íshàe wa lòng dè vchángshì ràe, vdè sháshì ràe. Dè nø mvrà vl svng tiqgǿí we èsháshì kvt wa Kangpè Yesu Kristu shì yà ngì lòng jejú nø wegǿí mvngú lúnlv́m í longe. Vsvng tiqgǿ døngman dvdut lún we nø dvrá dang taq nøtlø̀m yv́ng kèní mø̀í, Moshi dvrá rì svng cà nò yv́ng kèní mø̀í, Yesu Kristu svng kv́m yv́ng kèní wa vsvng wegǿ nø mvrà vl nìgø Gvrayí døngman we dvdut lún nò nø dvciq lvpat gø̀nshaq vdá we tiqgǿ ívm we íe wa lòng shvngøt we íe. Wervt ngàí shø̀nò we mòngkà nø dvrá cv̀nlv́m lòng mø̀í, Moshi dvrá dang taq nøtlø̀m vtvng nøtlø̀m vsvng wáshìlv́m lòng mø̀í, nøngmaq tvle Kangpè Yesu shì yà ngì wa lòng svng kv́m nø dvshvnglv́m bv̀nlì yalòng mv̀ng nø ngà dvpvt gvzá pǿ we ring we íe wa lòng shø̀nò we íe. 19 ciq kadø íe wani ngà nø Gvray dang taq cúnshì lúnlv́m dvpvt vrá tiqkvt dvrá lòng svng shvngǿma we íe. Dvzv́r Polo dvrá taq shìe wa we nø ang nø nv̀mlat nø dvrá lòng svng gvzá pǿ yà ngà. Dvrá dang kèní wa Gvray nvng zǿm lún daqe. Dvráí cv̀n kvt wa døngba nø svng lúnshìe. Dvciq lvpat gø̀nshaq lúne wa lòng angí nø shang yà ngà, welòng svng cv̀n yà ngà wae. Iwe kadø ngàí nø welòng svng mvcv̀n bǿngà. Wedang kèní nø gø̀nshaq lúnlv́m Gvray gvsvngí døngman dvdut lúnlv́m lòng nø mø̀í darì. Wervt ngàí welòng wetvrà svng gwvr bǿngà wa kà íe. Ngà nø Kristu nvng tiqdø nàtang bǿngà. Akvt cúnshø̀ng lòng dø ngà mø̀ngà. Ngà dòng taq Kristu cúnshì we lè íe. Shagóng taq akvt cúnshø̀ng lòng nø ngà svng èshòng nø ngà dvpvt ang vdè góng zíshì bǿì we Gvray angcè pè taq kv́m yv́ng kèní mv̀ng cúnshø̀ng we íe. Wae, dvzv́r Polo ngà nø Kristu nvng tiqdø nàtang bǿngà. Wae, Kristu nvng tiqdø shø̀ng bǿngà wa kà gø íe. Polo Kristu nvng tiqdø shì we nø kapà taq shìe. Dvrá dang taq shì we íe. Dvrá svng màlǿmshì. Dvrá kèní wa gø̀nshaq lúnlv́m íe wa lòng svng angí màtō bǿà. Wedang taq nø ang shaqkv́mshìlv́m kapà gø màvl. Wedang rvt nø ang nø vzv̀ng nø gvzá dvrá cv́n cv̀n wedang taq cip màvl høqshaq ang nø gvzá dvzaqshì we tiqgǿ yà ngì nìgø. E, welòng nø shø̀ng í dá rì wa nø wedang taq vlǿmshì lòng làng bǿà we svng wae. Akvt ngà cúnshø̀ng we nø ngà mø̀ngà wae. Dvzv́r Polo akvt cúnshì we nø Kàngpè Yesu Kristu nø ngà dvpvt shì yà ngì, ngà tvlē shì yà ngì wa nø Kàngpè Yesu svng kv́m we taq kèní cúnshì we vsvng ang shv́r tiqgǿ ngvmà wa lòng ang vdè vchángshì we íe. Dèní nøngmaq gø kapv̀n kèní cúnshàìe ma, cáng tóng laq yà rì, svngli tóng laq yà rì taq akvt høqshaq cúnshàìe ma, dèní nøngmaq nø wedang taq tiqkvt shì we tiqgǿ í ràe. Vdè nøt cv́nshì we, vshagóng mvlá nøt taq kèní cúnshàì ma, wedang taq shì we tiqgǿ í ràe. Wedang taq shì kvt wa nøngmaq nø Kristu svng ká mì we taq, Kristu taq kèní cúnshì we vsvng tiqgǿ í lú ngìe. Wa lòng svng dvshat mvyǿng we nònggùn zi we kà dèyaq gø yeyv́ng là ngòe. Gvray mòngkà yarì shvngbe mvdv̀m Gvray pvlàcèí leqshì dønga daqí.